Wauqicuna, panicuna, ¿yamellacu quecayanqui? Canan hunaqmi que Perú suyuntsicpa banderan usharamun juc wata masta. Tsemi, wauqicuna, panicuna, noqapis allapa cushishqa quecä. Noqapis Perú marcapeqmi cä. Tsecho yuricushqa carmi Perüta que shonqücho apä meman tsemanpis. Tsemi, wauqi, pani, qampis si que Perú marcacho yuricushqa carqa, meta tseta ewarpis ama qonqëtsu. Que Perücho yuricushqa carqa, Perüpeqmi canqui, mecho tsecho quecarpis. Tseno captenqa, mä, queno niramushaq que banderantsicta. Shonqümi ishqueman pintashqa quecan, pucawan yuraq, que Perú suyuntsicpa banderanno niraq. Mecho tsecho quecarpis, que shonqüchomi puritsishaq, manam qonqashaqtsu. Llapan cawaynïchomi cawanqa que Perú suyuntsicpa banderan pucawan yuraq. Paylla.